Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja aññí ekkán eén topikor uore hotá hoiyúm, ze topik kán nihi duniyar mazé ekkán dairek sabjek boni giyé goi. Hotá hoitó saidde Iran edde Israilor ziyán dormiyanor mazé zuddó solér enán babute hoitó sair. Iran edde Israilor mazé ze mosálagan solér, e mosálagan huntú aiccé, híyanor riyal fek ki, hénnanoré aijja aññí onoráre buzáito sair. Iran edde Israilor zennó zuddó solér, ibá cúru. Onorá toó zano de hotá, Folostinor zagaré bola zuriyóre harí loiyóre Israil hoóde nam boinné. Híyalotí aij foijjonto Folostinor mazé Israile kobza goríyóre asé. Irane openli hoói diyé dé ze honó surotot Israiloré sápot nogoríbou hoóiyoré hoói diyé. Arói Irane Folostinor mazé asé dé ze guruppún asé, Hamas, Hizbullah, Lebanon, hétararé sápot diyé, za náki tarár deccán hétara loi fare, tarár hókkán tará loi fare. Arói Irane hoóde nizor hókkollá zará nihi zuddó gorér hétararé sápot gorón, hénnan óilde insánor fóros. Tói Folostinor mazé táke dé héndila gurúp ókkolé zettót mazé Israilor uldha ekcén ókkol loó, tói Israile juab de dé becá-becí bum ókkol ar ear estrik loiyóre juab ókkol de. Arói ear estrik or nise foriyóre gura bacca ókkol, héndila bura-bura manúic ókkol, héndila maiyafuain ókkol entekal ó, cóhid ó. Becá-becí pablik ókkol cóhid ói zagói. Tói 2023 or fore héçiyar hálot becá-becí hóraf ói giyé goi. Zettót mazé becá-becí pablik ókkol more, tói International Human Right Organization e Israilor uldha ekcén loiyé. Arói híbaré war kraim hoiyóre hoiyé. Kintúk Amerikaye arói oinno-oinno pawarful dec ókkolé Israiloré sápot goré dé hétalla bóliyóre Israilor uore ekcén noloó. Tói yiánttu arekkán óilde Iranoré kiyólla terrorist estet hoiyóre hoóde hénnakkán saitó óile. Arói héçiyar midiya ziín ókkol asé, étara beggúne Iranoré terrorist sápotar hoiyóre hoó. Kintúk asóle Iran eén ekkán dec, honókkán decóre age etek goijjé dé héndila nái historít mazé. Héndila honíkka zobin haijjé dé yó nái, bola zurila félai dé yó nái. Notáile yó Amerikaye Iranoré becá-becí botnozore saá, hétalla bóliyóre restrekcon ókkol de. Arói Israile Siriyaré, Lebanon, Irak, Gaza, héndila dhoilla-dhoilla dec ókkolór mazé ear estrik ókkol goré. Honó kessú hosúri sára, propar jastifikecon sára goré diya. Tói héçiyar midiya ziín asé, híine sób somoi Israilor sáit loiyóre kaháni ókkol dahá, hétara zulúm ó de híin dahá. Ziín Folostinor mazé zulúm ókkol solé, pablik ókkol more, iínoré hétara haid gorí féle, lukai féle. Tói yíantu e siccán buzá zaya, Iranoré bilen dóre dé etallá bóliyóre Iran sób somoi sóir uzu táke, insaniyótoré fólo goré, Kurani ainoré fólo goré dé étalla. Arói Irane hoóde, aññí ou maincór fúañti así, ze manúiccúne zulúm há, zulúmor cíkar ó, hé maincór fúañti aññí sób somoi táki, hénoiyóre Irane openli hoói diyé beggúnoré. Iran ekkán eén dec, córiyot motafek, pablikor dhimand motafek solaiyóre zadde, héen ekkán dec. Lastik cúde aññí ennán hoitó saiddiya, cúde ettorfiya hoóde héndila midiya ókkolór hóbor ókkol fúniyóre ocánti ói nozaiyógoi. Iran ekkán endila dec, ze deccán nihi hámica musólmanór fúañti táke. Cúruttu lóti las foijjonto añár hotágun fúinno dé yíanolla onorá beggúnoré becá-becí cúkuriya. Ar honókkán zodi onorá búl faiyó dé óito gile hénnanoré maf gorí diban. Onottú zodi e bídiyo bála lage dé óito gile meérbani gorí cenelgóre sabskraib goríyoré rakíban. Ar bel aikonoré sibiyóre eribán, zeénni notun bídiyo aplod óile onoró héçe misí saiyé. Wassalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.